Wuö wïy wøn ba pwøj døgi yïn, kipe nywäg men, men-a ágwøg yïn, ki bër wøn, ki lany kenyøni. Ya døgi yïn pwøj ki bër yïth men-a ámuuj yïn, kipe olïnggø møgi. Ya døgi yïn pwøj ki bër wööd men-a ámuuj yïn, wuö Jwøk, kipe kinni owëy wøn døng gen. Ya døgi yï pwøj kipe tegø men-a ámuuj yïn, men-a lwäng gwøg mi ki gwøgø yi dhanhø. Ya døgi yïn pwøj wuö Jwøk ki bër nyigi bënn, møg-a ákedhi be lïng wööd men mi dicäng men. Ya døgi yïn pwøj thyew kipe kinni bene yïn okedhi be wiy gen ogöög gen kì møgani. Ya døgi yïn pwøj wuö Jwøk. Ya døgi yï pwøj kipe bër pëth møg-a mi ki gwøg kipe kinni wööd mi pïdhi yïn yethi pëthi gen. Pwøj ba møgi wuö Yëso Krïstø wë. Wiy jyägø bëëd ba mi kì gwøg men. Ka wiy bëëd á nyingi, en a lejø kì gwøg menani. Ama wuö cwøllø yïn kipe kinni o yïn nyudh wøn ji møg-a yïn óyod gen. Kì bang menani obëëd óyod gen. O yï ocwöl gen yi bëëd gen. Odøji oluny gen ki yöö thyew. Ya kwäj wuö wiya. Ya kwäj kinni kwany dhwang-a mi kì gwøg men. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Wu mädh yan, wu bënn kì ri nying Yëso Krïstø wë. Wööd men-a ánywag yan ki yïn kì kenyøni, ba wööd me bër gø tegø kinni olïng yïn, yï dhanhø men-a nuddø ki yan kì lany kenyøni. Ya köbb-a kwøb møg-a áköbbi Jwøk, e köbbi nyel cwøll-a Musa, kinni köbbi gøn ji tyëng Israil møg-a pyëj gen kinni kedhi gen. Piny men-a be gøn, bër gïn-a ákääl ge wäg. Kinni kedhi gen o piny menani ge wädhi ge piny menani. Gïjø men-a áyïg-a köbbi yan kì kenyøni, kì kwøb møgani, ba kwøbbi kenyi cung gwøg men-a gïn-a áköbbi ni Jwøk gwøg yïn. Ka gïnani nyi cung yïn, path kinni ce ábany yïn. De da rum me nyi bï mal yij rumi, ka yï nyi köö kinni wiy gïj menani ógwøg yan kì cyängani. Ji me gïïr nud ma köbbi Jwøk. Ji me gïïr nud ma köbbi Jwøk, e ge ca rangø ki wäny. Ji me gïïr ge köbbi Jwøk, e ge ca lïng ki wööd. Ji me gïïr ge köbbi Jwøk, e ge ca lïng ki wöör. Ji me gïïr ge köbbi Jwøk kì yethi pëthi gen. Ji me gïïr ge köbbi Jwøk kì jamm-a ágöögø kì kömi piny dicängtïn. De ji me gïïr kì ji møgani, gïn-a ákwøbbø kì gwøg gen, gïnani nyi cöög, e ba gwøg gen, kì bang ka bëëd kinni rum gen nyi ya bënn mal. Møg-a ba møg-a nyi ca lunyi bënn. Kì wöör-a tïni, ba kinni muuj-a rume bënn. Muuj-a rume bënn, mëgg-a ge Jwøk. Mëgg-a ge Jwøk, rume bënn, mëgg-a ge Jwøk. Rumi. O wa thyew, ba kinni waddi wa bëëd ba kinni me nënø. Waddi wa bëëd, o ba kinni me nënø. Wa bëëd wa nënø. Ba gïjø me bëëd gø tegø kipe kinni o wuløng-a gwøg ki piny. Gïjø men dwaddi Jwøk kì tyel mal, ba kinni rumi wëggi yen. Rumi mëggi yen, rumi mëggi jwøøgi. Jammì gïr nut menyi kwøbbi Jwøk. O jammì møgani ka áum ge kwøbbø yi Jwøk, da rum menyi bï mal, me dwaddi kinni o møg-a kwøbbø yi Jwøk, áum yi ke lïng kì tyel mal. O møgani yïddi yöö me kew gen kì bøli kenyani, o ge cög ba gwöggi bøli kenyani. Møgani yïddi yöö me kal ge ki yöö me. Ka yi kwøbbø yïn kinni døj, møgani ba rum mø døj car kinni gø, rum møgani ge myëri, ge døjø ge gwøg wa. De ge ba gwøg wa dicyäng. Ge ba gwøg wa kì dicyäng. Tyëng Israil ge köbbø Jwøk kinni wun, bene piny en, men dwaddi yan wu kedhi yij gøn. Bene piny men dwaddi yan wu kedhi yij gøn. Á ngø bï mal? Á ngø bï mal kì kwøb møgen? Ba kinni Musa áköbbe ji møgani, ji møg-a áköbbe, jøl dej men-a áköbbe kinni kedhi gen piny men-a ábëëgøn, bëëg gïn-a ábëën gen. Keny-a ákööb gen kinni kedh ge piny menani, e ge ying-a odar kì wangani, ge rumø møg gen luny ge kääl mal. Gïn-a ákööb ge Musa kì wangani ba kinni yïn a jøl Musa, møg-a ákwøbbi Jwøk ba kwøb mø døji. De gïn-a nud ba kinni, wa dwaddi ör ki ji, o pany menani lidh, o yïdh pani bëëd adïngø. Wa ba wädh kedhi yøw, wa ba wädh kedhi yøw menani. De wa ca ör ki ji møg. Wa ca kwöng ör ki ji, me ke pac menani, o pani gø lidh gen. Møgani ba rum møg-a bï mal, ka köbbø Jwøk. Yani, ji ma bëëde bong rumø kì rum gen. Keny-a áköbbi Jwøk. Keny-a áum Jwøk kwøb. Gïn-a ákwøbbi Jwøk. Ákän mal ki rum møg mø bän kì yij rum gen. Rum møgani møg-a bï mal. Ba kinni gwøg menani ceg-a ácung ba ma gwøg anan. O ba gwøg ki yöö men-a kømmi Jwøk. Gwøg ka yöö mi gen. Yöö mi gen menani en a gø kømmi gen. Áköbbi ge Musa kinni, yïn a jal Musa. Wiy wa ódø ki ji. Wiy wa ódø ki ji, o ge kedhi gen, o piny menani lidh gen mød. O yethi yïëth yø møg-a kedh wa yi pac menani, yethi yïëth møgani lidh, lidh ji møgani. O piny menani thyew lidh gen jammì ying yij gøn mø kømmi Jwøk, jammì møgani ge ying ke gen. Kwøb møgani óyudø yïn kì yij wänyi men-a cwøl-a Tathnia, ashah al-awwal, kwan møg-a nyinge dadar 1, kwan møg-a nyinge thønh, ba gwed kì kenyani kinni, fataqaddamtum ilayya jami'ukum wa qultum: da'na nursil rijalan quddamana liyatajassasu lana al-ard. Wiy wa kwöng-a ki ör ki ji. Jwøk en a köög kinni kedhi gen. Rum gen-a bï mal. Ba kinni møgani ba døj. O gwøg wa. E møg-a kwøbbi Jwøk en ki yöö men-a kømmi ge Jwøk. De ba kinni wa ca ör ki ji mød. Wa ódø ki ji me kedhi gen, o piny menani lidh gen. O ge kedhi gen, keny-a ódwöög gen wa muuj ge ki wöödø kipe yöö men-a ókääl wa, ki yethi myër møg-a ókääl wa thyew, keny wädhi panani. Menani ba rum møg-a bï mal kì rum ji møgani. Rum møgani ba rum møg-a bï mal kì rum ji møgani. Ba ngø ácwöb yi Musa kì wangani? Musa, gïn-a ákwøb en kì yij møgani, qala: fahasuna al-kalam ladayya, fa'akhadhtu minkum 12 rajulan, rajulan wahidan min kulli sibt. Kì kenyani Musa áyïëy ki rum møg-a bï mal, ma bï mal kì bang ka köbb-a Jwøk. Jwøk en a kwöng kwøb kì tyel mal. Jwøk en a kwöng kwøb kì tyel mal. O keny-a rum-a ki kwøb, o rum møg-a lunyi ge bënn mal. E rum møgani, ge ca kyëdø kinni, gïjø men-a kwøbbi Jwøk en, gïjø men-a ba gwøg ki yöö men-a kwøbbi yi Jwøk. O gwøg wa, de ba gwøg wa ka yöö menani. Kwøb ni ge yïëy Musa. Á ngø ágwøg yi Musa? Musa ákäbbø ki ji. Yi thädhi käl mø Israil bënn, nyal jal ákyel, nyal jal ákyel kì thädhi käl ni. Kwan ge ba 12. Gwøg menani ácung gen ki cyäng 40. Wäth. Wäth men-a kwøb kinni kedhi gen. Wäth menani ácung gen. Ge mäg ki cyäng 40 ge ca yït. Ge käbbø ki ji 12, ji møgani ge or, o piny kedh ge ba lidh. Ji 12, jøgi cwøw. Kì thädhi käl bënn, bong thäkal ma wiy wäg. Á ngø áköbbi keny-a or gen, gïn-a áköbbi gen yi Musa kinni? Musa áköög kinni kedh wun ba lidhu piny menani, men-a kømmi Jwøk en. Lidhu piny møgani. Ka lidhu ji møg-a ying pac menani, ge ba ji me nyodhi, walà ge ba ji me tegi. Kwan ge ngeny, walà kwan ge nøg. Ka lidhu piny menani, ba piny me døøj, walà ba piny me rac. Lidhu ji møg-a, lidhu myër mø pac menani, mø pac men-a kømmi Jwøk ken wa kedh-a yij gøn. Myër panani ba yethi kem, ge ba mucem, ni mi ka bëëd yethi kem ni cyäng, ken kedhu lidhu gen, ba kem, ji ni ge bëëd yethi kem walà ge bëëd yethi ød me thöøy gër døøj. Ka kedhu lidhu piny menani myër, piny menani døøj, walà ba piny me bong gïn døøj re. Piny menani lidhu en da yenh mø nudd yij gøn, walà yenh bø gøn. Ka wum wudhu paani ni thyew ka wu kanun ki jamm-a ba jamm-a cyegø kì pac menani, jamm-a nyi pïdh. Menani bene rum møg-a álunyi bënn mal kì yij rum Musa, keny-a áköbbi yi ji møg-a pyëj en. Ji møg-a pyëj en, ji ni gen-a ámuujø ki rum kinni Musa, köbb-a kwøbb-a Jwøk, kwøb me ba yïëy yï wøn, de ge ba gwøg ki yöö menani. De yöö men dwaddi wøn ba kinni, wa dwaddi kinni o wa ódø ki ji. O pac menani lidh mød. Musa álunyi kän mal ki rum. Kì bang rum møg-a dø nywøl, a døg bënn mal kì yij rum Musa ka wum gø lïngi, lïngi ji møgani kì kwøbbi ji møg. Álunyi kän mal ki møg-a ba møø køn. Kì kenyani, gwøg men-a dwaddi kinni gwøg kì cyängani, gwøg men-a dwaddi kinni gwøg kì cyängani, gwøgani ábäj. Ka ge óyïddi ki cyäng 40. Ki cyäng 40. Ji møgani keny-a ádwöög gen, keny-a bang cyäng 40 keny-a ádwöög gen, wööd men-a kääl gen ba wööd ma wïy gen, o ge kedh bøl gen, pathi kenøw. Wööd menani ádwøg-a ge nëngi, wööd men-a kääl. Ji ákääl wööd, ji ma kay wäthi pac menani. Keny-a kedhi gen ba kinni, keny-a kedhi gen, e men-a ji møg-a yud ge paanani. Ge ceg e kwøbbi ji møg-a yud ge paanani. Kì men-a yagani, yag ji møg-a ying paani bënn ba jøg me bäri bënn. Paanani ba ócaw bënn a ying yij gøn. Menani ba gïn-a ákwönge kwøbbø e jini. Kedi, gïn-a dø kwøb gen ba kinni men-a jini ge tegi car kì bøle. Innahum ashadda minna. Ge tegi car kì bøle. O gen ge ba ji me ge ba dhwäng. Ge ba ji me tegi. O kì kun thyew wöödø ki ji, jur me cwøl-a Bani Anak. Ba kì wangani, ba jøng me dadar, ba jøng me ngen ge dadar, ba jøng me tegi car. Jang me tegi ayud ge pac menani. E ngø álidh gen, keny-a lidh ge yangani e paanani, e ge lidh gen-a bäänyø e yethi nying gen. Ka nen ge jini, ge yangani ma jøng me bäri, jang me yïge dedel. E gïn-a lidh ge yïgen, e yïge yud ge, ge pär ge bääny kì yï nen gen, kì yï nen gen. Pac menani, ba pac me óthøøy gër car ki men dwøng. Ógër ki gër me teg car. Menani, ba gïjø men-a ábï mal. Ya dwa yï kööb kinni, kwøb møg ge ba wöödø ki beri. Ge ba wöödø ki beri. Gïn-a áköbbi yïn yi jwøk. Jwøk okööb. Kipe kinni kì yij wänyi wör, 19, kwan møg-a nyøthøn 2, jwøk okööb kinni ca kwøb kì dicäng. Kì yethi cäng bënn, o ca kwøb kì yethi wär bënn. Dicäng bënn gøn. Jwøk okööb kinni ca kwøb. O kì yij wär, jwøk okööb ca kwøb thyew. Yïn, da wöödø ma lïngi yïn yi jwøk. Da gï piny ma köbbi yïn yi jwøk. Kinni o gwøg yïn. Da keny ma óri yi jwøk kinni kedh yij gøn. Da dhanhø ma cïb pyëw yi jwøk kinni o nywag yïn ki wöödø. De ngø bï mal. Gïjø men-a bï mal, ba jammì me ngeny, kì kelli jammì møgani, ba kinni møgani, gø gwøg yïn, ngani, keløg dwaddi kööb, óköbbi yïn, meni ba kinni bøl keny-a köbbi yïn nuti bënn. Ya nuti ya yabi yöö men-a köbbi ngani, o jwøk ákööb, a cyäng-a köbbi yïn yi jwøk, kinni kööb kwøb ni ngani. Yï lunyi bënn mal ki rumi, ba kinni, ngani ni, o yöö yabø ki yöö, men-a óköbbi en. De ba köbbi ya dicyäng. Pathi dicyäng ni a kwøbbi. Menani, ba rum ma bï mal, yij ba yï kööb kinni, jwøk ka pwönyi en kì kwøb møgani, kì kwøb ji møg. Kì kwøb ji møg. Keny-a kööb, keny-a yïëge gwøg gïn-a kööb ge jwøk. Gïn-a kööb ge jwøk ka yïëge gøn. Kinni o gïjø menani gwøg gen. A yïëy gen, e ba kinni o gwøg gen ki yöö men-a rømmi ge gøn. Yöö men-a rømmi ge gøn. Yöö men-a rømmi ge gøn. Keny-a dwøg ji ne ngø cwöb, ba kinni, ge göög ma ge leng piny bënn. Bang cyäng 40 ka dwöög ji ni bang cyäng 40. Kwøb ákadh. Ba kinni kwøb kadh ácung. Ji pe piny yadh øl gen. Kwøb møgani keløg okääl yïn dicyängtïn. Piny men-a áköbbi Musa yi jwøk kinni kïdhi gø ji yi piny menani, kedhi gen piny menani, keløg kwøb møgani okääl yïn dicyängtïn ba ngø apwönyi ge wa yi kwøb møgani. Gïjø men-a apwönyi wa yi kwøb møgani dicyängtïn ba kinni, da ji me nudø ki yiel gïn anan. Ji møgani ge ying-a yij pödhi mudhø. O Yëso dwaddi kinni, o yïn ki yan wa kedh wa, o ji møgani ge kääl wa. Ge dwöög wa yi yöö me. O ge bï, ge dwöög, ge ba ji me jag gen. O ge jagø yi Yëso ni ka jag wa. De ángø nud. Ángø göög. Da jammì me gïr ma bï mal. Ba kinni, bøli kenyani nuti bënn. Yan da jammì be ge cädh yan. Da jammì dwaddi ágwøg. O da ka jammì myër, jammì myër bënn. Ba kipe kinni, pathi bøli keny-a kwøb møgani. Pathi bøli keny-a gwøg wööd menani. Pathi bøli keny-a köbbi kwøb møgani. O cuggi thyew. O cuggi köbbi yïn a köbbi. Kinni köbbi wïy ágøl wa köbbi me ágøl. Ka wum møg-a døg bënn mal kì men-a nganani ba ngan me wïj gø teg, be nyi lïngi kwøb. Walà jalani ba jal me wïj gø teg, jwøk kujin. Kwøb jwøk be nyi yïëy en. Møg jwøk ba wør en. Rum møg bï mal ba kinni, kwøb a kwøb yïn kinni kwøb. Kwøb møgani, ge ko kwøb yïn kì bøli kenyani. Rum møg bï mal kì kenyani. Kì bang menani, wör ca kwøb kinni, muja rume bënn. Muja rume bënn, ka wø wa bëëd, møg-a ge Yëso Krïstø wë, ka wø wa bëëd wa ba keng me nenø. Wa ko köbbi kinni, ji møgani, ge ba ji me tegi, ni mi ka köbbi ji møgani, kì kenyani, kì men-a ji møgani, wø nenni kì nyingi gen, e wøn-a bänyø. Wø nenni kì nyingi gen, e wøn-a bänyø, wøn-a bänyø, bong gïn me lwønge wøn ki gwøg, wøn-a bänyø kì nyingi jini. Ji møg dwaddi kinni ge köbbi yïn. Yi ko nenø yïn kinni, gen a tegi kì bøli, ni mi ka köbbi ji møgani, jini go köög kì men-a jini, ge yud wø ge tegi kì bøli. Innahum ashadda minna. Ge tegi car kì bøli. E kenyani, ngan-a ör keny-a öri, ngan-a yij gø ódwøg yi cen, ka yij gø ójode kinni men-a gïj meni ba lwønge gwøg, ba kinni men-a gïj meni ba gïj me teg car. Gïj meni ba lwønge gwøg. Ya dwa yï köbbi, pathi gïj men-a köbbi jwøk ki beri, kinni o ji møg-a gwøg nget männ ba tïngi mal. Pathi gwøg nget männ a tïngi mal. Pathi jamm-a gø nget männ a tïngi mal. Tïng jwøgi mal, jwøng-a cøl yïn. Jwøng-a cøl yïn. Jwøng-a ni en a tïngi mal. Pathi gïn-a gøggi nget männ en a tïngi mal. Jwøgi en a kääl yïn o cïb yi kömi gïni, en o pe kömi gïni ni. Gïn-a nenni yïn ba gïj me teg car en. Ya dwa yï köbbi, kì bøli kenyani, kinni, gïn-a köbbi yi jwøk gwøg yïn. Keny-a óri yi jwøk kinni kedhi kì yij gøn. Kwøb-a köbbi yïn kinni kwøb gen. Gïn-a nyudh yïn. Ya dwa yï köbbi kinni gwøg gïn ni, ni mi ka köbbi yïn, kì bøli keny-a köbbi yïn. Kipe kinni, jwøk en a ngäny cyäng bënn. Keløg gïj menani ba gïj men-a ógwøg e wun men-a óbï. Ápe ngø köbbi yïn a jwøk kì dicyäng. Ápe ngø köbbi yïn kì dicyäng. Keløg gïj menani ba gïj men-a ógwøg kì bang wun 30. Ba dyër kinni jwøng-a kwajji yïn, ba jwøk me ngäny jamm-a pöödh, ki jamm-a gøggi anan, ki jamm-a kedh ba cwöb. De gïjø men-a kwøb en kì bøli kenyani. Ka köbbi jwøk kinni bï yïa wu tyëng-a tyëd jamm-a pegi. Kì kenyani, ba kwøb ma kööbø ki beri ji, men-a tyëdi gïn-a pegø kì kömi gøn. De keløg nganani ókööb kinni, yø kedhi yï jwøk kì cyäng-a ni. Kì kenyani, gïn-a peg en, gïni ba gïni ca ber ca dha nunu de, e tyëd en peg. De kì bøli keny-a kwøb, ka lïngi kwøb møg kì pyëw gøn, kì kwøb møgani, men-a ge kööb ka yan. Ni bøli kenyani, en dwaddi kinni gïni gwøg yïn. Gïni gwøg yïn, gïn-a köbbi yïn yi jwøk, kinni gwøg yïn, gïj menani, ba gïj me ber gø teg car ki men dwøng. Á ngø pwönyi wa thyew yi jwøk kì yij kwøb møg? Á ngø pwönyi wa yi Yëso Krïstø wë, kì yij gïj men-a yïëy yi Musa, yïëy yi Musa ki rumi ji møgani. Yïëy-a yïëy yi Musa ki rumi ji ni keny-a kööb gen kinni wiy wa ódwa ki ji. O piny meni lidh gen. O yethi yieth yø lidh wa. Ki yöö men-a ókedh wa pani ni lidh wa. Á ngø pwönyi wa yi jwøk kì yij kwøb møgani, ba kinni keløg yï ba pëjji. Keløg kinni yï ba pëjji kì yij keng. Yï ba dhanhø me nudø kì keng me ba pëjji mi keng. O da gïjø ma áköbbi yïn jwøk kinni óköbbi ji. Gïn ba bëëd ngänyi yïí kì tyel mal. Ba kinni møgi jwøk ge bï nyi tyeny. Møgi jwøk ge bï nyi tyeny. Møgi jwøk bï nyi tyeny. Møgi jwøk bong rumi ma dwaddi kinni kedhi yij rum møgani. De gïn dwaddi yïí, ba kinni göög gwøg gïnani kì bøli keny-a áköbbi yïn. Keløg gïj menani áköbbi yïn kinni ógwøg kì dwëy ábï. Nen dwëy ni gïn keny-a óbëën en ka gwøg kì dwëy menani. Keløg áköbbi yïn kinni kedhi panani kì cyängani, kedhi yïddi cyängani, ka yï kedh. De gïn-a áköbbi yïn kì bøli kenyani. Kinni gwøg kì bøli kenyani. Gïj menani, ba gïj me ber gø teg car kì men dwøng. Ka áköbbi á ngø pwönywa thyew kì kwøbb-a kinni kedhi wun o piny menani kwany wun. Piny menani kwany wun. Dicyängtïn, keløg kwøb møgani okääl yïn ki gwøg men-a gwøg wa dicyängtïn kì yij yethi keng. Kengi jwøk møg-a áyethi ge bëëd wa. Ka bëën kwøbbi kinni wun jwøk da ji me dwaddi ke käl wun jwøk. Da ji me dwaddi ke käl wööd. Á ngø nyi bï mal? Á ngø nyi bï mal? Ba kinni mizani me kääl wööd menani bøgøn. O bøli kenyani thyew ji ca pur. Bøli kenyani ji ke be ka cwiny nyim. Bøli kenyani da jammì gøggø ji. De wi wööd menani, cyängani, o gwøg wa cyäng obëëd bong gïmì gøggø ji. Cyäng menani, bene cyäng o gwøg wa wööd menani. Bene cyäng o pwönywa kwøbbi Yëso. Kì kenyani, ba kinni wööd men-a dwaddi ji käl, wööd men-a käl ji, bene wööd menani en a kyer, kinni ko yïddi yöö me kääli. Møg ba jaat, kinni wööd menani ókäl odi, o bong gï piny me nudd yi cinge. Kenyani, ba yöö me kyer kinni wönani ko käl, ko da ji me ke ba käl wööd, ko da ji me ke ba käl wööd. Kwøb møgani ge bï mal, yöö men-a bëën ge mal, ba kinni, bong gïj me nudd. Ji thyew ge jaat, ji ge la jammì gøggi gen gï ca pur, ji ya yethi rac, gï tay. Ge ba lwøng-a, wa ba lwøng-a cøng kej ákyel. Kì kenyani, kwøb møgani bëën ge gø ka pe kinni. Wööd ko yïddi ki yöö me kääli. Kì bang menani yij ba yï köbbi dha men-a nudd keng. Yï be ókwër. E yïn nudd kì keng. Keløg da wööd ma ámuujø jwøk, kinni wööd menani dwaddi kääl. Wööd menani yï ko rum kì kwøbbi gïj me nudd kì cing wun. Rum wun kì kwøbbi ngan-a kwøb kwøb møgani. An a yøl jwøk. Yëso Krïstø wë. En a kööb kì leer Pøøl kinni yi wööd mi gøn pwönyø. Pwönyø ji. Kì bøli keny-a rømmø ji, kì bøli kenyani ba, wööd ba cuggi pwöny kì bøli kenyani. Kì bøli keny-a rømmø ji kinni, bene bøli keny-a pwöny wööd. Wööd menani dwaddi kääl, dwaddi muuj. Kì bang menani ya dwaddi yï köbbi yïn ókwër me nudd kì keng. Yïn a dhanhø me nudd keng ba pëjji kì keng. Wööd men-a ámëg ámuujø kinni ókäl. Wööd menani kälø kì bøli kenyani. Kälø kì bøli kenyani. Kì yij liny men-a cub kì pödhe kenyani. Jammì gïr ma cöngø ji. Møg ba ngïny, møg ba ógudh. Ma kømmø kinni jammì møgani ge kälø ge køny ji møg-a de bay men-a piny men-a mud en. Ji møg-a jar ko gudh mø ógen kì yethi ke møg-a bëëd gen an. Jamm-a cøngø cing ji, jamm-a cøngø cing ji, ka jamm ge wäthi ge, ge twöj yethi kïdhi. Ka bøli keny-a kääl gen. Keny-a bëën bøli kenyani. Ba kinni, kal-a nen. Kal-a nen. Kal-a yïddi nen wa yöö men-a ókääl gen. Yabø ki ngïny ma ókääl gen. Ji yabø ki gï piny ma ba kinni, o gïj menani. Gïj menani, yum ko gwøg. Rum a bï mal ba kinni ya gøl, reb-a cinge. Keløg da ógødh me nudd yïí, keløg da ngïny me nudd yïí, jammì møgani bëën reb-a gen, o ge käl wa ki køny-a ji møg cene. Rum møg ge bï ba mø, ba rum kuny. Rum møgani ge bï mal, e ge ba rum mø ge kuny. Keny-a rum jammì møgani ki gwøg. Keny-a rum gen ki reb, ki rum ge reb. Ka rum ge cøng. Jamm-a käl ge twöj yethi kïdhi. Ge kïdhi yethi ød. Ge cïb piny kì bøli kenyani. Ba kinni dhanhø me käl gen bøgøn. Gïj me ka døø bëën ba kinni ngïny me käl ge bøgøn. Yöö me wäthi jammì møgani kun ge bøgøn. Jammì møg-a dø bëën man me kyëëde kinni gïj men path bøl keny-a kääli. Wa ca kal nen, o ka tyel mal. Ba kinni jammì møgani ka ca ge ki kwany gø cing ji. Ba kinni ge køny ji kì bøl kenyani. Meni ba ngø? Ba kinni gïn døj men-a rømmi yïn ki gwøg. Da gï piny meny bï mal, ka rum gïni ki lidh, kinni da gïn døj me kïdhi be gwøg. Gïj meny cwag mø meny dø bëën mal, ke pa kinni óyïg keden. Kinni gïj men ba gïj me døj ki dyër, de ógwøg yïn. Yï ceg-a nëngi cyäng møg-a gwøgi. Ba kinni cyäng møgani, kì yij cyäng møgani, kì wangani ba pyëw ócyëg. Kì wangani, ba gïjø megø okääl mal. O gïjø menani ka gwøgi. Ba kinni o gïj men-a kwøb kinni gwøgin, o yudi kì cyängani kinni gïni nuti gwøgin. Ya dwa yï köbbi kinni, yïn a ómya, yïn a nyimya, men-a lïngø ki wöör mi di cyängtïn. Gïn-a áköbbi yïn kì Jwøk kinni gwøg, ba gïj me ber gø teg car, kinni gwøg yïn kì bøl keny-a áköbbi yïn kinni gwøg. Kì bøl keny-a áköbbi yïn kinni gwøg, gwøg kì bøl kenyani. Bene wöör men-a cï ya ki nywagø ki yïn kì keny. Kì cyäng 40, á ngø köbbø ji møngi, keny-a yaga bï, á ngø dø kwøb gen? Ba kinni men-a wøn keløg wø thøø kì pödhi rïp ka di bëëd lew. Keløg wø thøø kì odar men bëëd wën lew. Kì bøl kedh waj me näg wø kuni, o nyø nywøl wøn ceg-a kwany, ka ge kab. Kì kenyani, Jwøk yanyø ji møgani. Jwøk yanyø tyëng Israel kì wangani. Ba kinni, men-a Jwøk kire. Qal: ar-Rabb bisabab bughdatihi lana qad akhrajana min ard Misr liyadfa'ana ila aydi al-Amuriyyin likay yuhlikana. Ila ayn nahnu sa'idun? Ji møgani, kì kwøbani kì Tasniya, kwan møg-a nyingi ka dadar 1, kwan møg-a nyingi thønh 27. Ba kinni ji ni ge köög kì kwøb me ba døji car kì yïdhi Jwøk. Ba kinni men-a Jwøk, Jwøng-a ákääl wa wøk kì pödhi rïp. Wa ákääl wa kì bang ka bëëd kì wa ce aman en. Män men-a man wa Jwøk bene ákääl wa kì pödh menani. O män menani bene áor kì wa ji, wa áor kundi ji, ji me cïg wa ki näg. Bene gïj menani en a bï mal kì pedhi ji møgani. Ge døg be rum ki rum mø ri ji car, ka ge oköög kinni keløg ge thøø kì pödhi rïp di bëëd lew. Keløg ge thøø kì yij odar men gen lew. Kì kenyani, Jwøk ki møg-a kømmi en kì bang cyäng 40. Møg-a kømmi ge tyel mal, kinni yod wa álidh mød. Møgani ge ywöm. Kì bang menani dwaddi köög kinni, gïn-a áköbbi yïn, kinni gïn-a ógwøgø yïn, de path di cyäng. De ógwøg yïn kì bang cyängani. Kì kel wun, da ji møg-a ma áköbbi kinni, i gwøg Jwøk ógwøg gen, keløg nyø nywøl gø døng. Nyø nywøl møg-a nuth thanhø gø døng. I keny-a wum nywøl nyi døng gø ge kääl gen, men-a cungi kömi tyel gø, man cungi tyel gøn. I kì bøl kenyani, ógwøg Jwøk ólwängi ki gwøg. Kì bøl kenyani, i gwøg Jwøk gwøg yïn. Menani ba yöö men-a wuj yïn, yï dhanhø men-a yïde nywøl. Men-a nudd cyängtïn møg-a nywøl møgani gen a cïb kinni ya gen. Ge ceg-a wïy o ge døng ge mød. O ge cungi kömi tyel ge mødi. O ge kedh ge yeth kääl gen. O ge tëng gen. O kì bang menani ya, o keny-a dwaddi di ör Jwøk, o yï o kedh. Menani ba yöö me kyër yïn. Ba yöö me cungi yïn, kinni gwøg menani ko gwøg yïn. Menani ba dhanhø men-a yïde nywøl gøn. Yag wø ko ojur møg-a kyel, gïn-a köög ba ngø? Ba kinni gwøg Jwøk menani ógwøgø yïn, keløg yï onyöm. Keløg nyöm wum gwøgø yï, keløg nyöm wurum. Kinni bøl kenyani, bøl keny-a órumi ki nywöm. Orumi ki nywöm, orumi ki nywöm, kì bøl kenyani, o Jwøk cyee ógöggi kyel ki cyëggi, o gwøg Jwøk ógöggi wun ki jal gøli kyel. Kì kenyani, gwøg men-a ba gwøg kinni wun Jwøk di pwöny gen. Áyïëy kinni ógwøg gen, de path anan. Áyïëy kinni ógwøg gen, de path anan. De ba keny-a wum nywöm mi gen ki gwøg. Men-a nywöm me-a áum gwøg. Nywöm ócer áum gwøg, á ngø cwöb? Ba kinni bøl kenyani path bøl keny-a ákedhi be käl wöör. Ba bøl keny-a áger gøli. Ba bøl keny-a ágwøg gøli, gøli cungi kömi tyel gøn. Lidh, kì tyel mal ácäni, gïn-a áköbbi gen ba kinni wiy nywöm me gwøg mød. Keny-a árumi nywöm ki gwøg, gïn-a dø köbbi gen këëd. Gïn-a dø köbbi gen këëd ba kinni wiy kal ger, wiy ji nywøl gen. Jammì møg-a bï mal ba kinni gwøg menani ko gwøg anan. Ya dwa yï köög kinni gwøg men-a gï cwag møg-a bï mal, a nyi bï mal kì yij cyäng bënn kì yij pyëwí. Kinni gïnani ko gwøg yï di cyäng, de gwøg yïn kì cyäng møg-a bølí. Ógwøggi kì dwäd møg-a bølí. Ya dwa yï köbbi kinni, Yëso Krïstø wë, men-a áköbbi yïn kì bøl kenyani, áköbba yij ngäny wøw. Áköbba yij ngäny wøw. Kom piny ki jammì møg-a ying yij gøn. Yi jammì møgani ba men-a ólääny, da men-a kwøb gøn ki ree, gen a ko ólääny. Kì bang menani ba gïjø me ber gø teg car ki men dwøng kinni kwøbb-a köbbi yïn yi jwøk. Kwøbb-a köbbi yïn yi Yëso Krïstø wë. Ama Yëso köög kinni keny-a ódwöög gen, yi en nuti bëën be cay ji, de bï be yiel ji. Yi de gïn-a ócay ji, gïn-a ócay ji. Gïjø men-a ócay yïn. Gïjø men-a ócay yïn. Men-a kømmi Yëso, yi ba kwøbb-a köbbi yïn. Kwøb møgani ge bëëd a dï ge yïëy yïn. Walà gen óyïëy yïn. Ya kwøb møgani gen óber ge ópëj yïn. Path ber gïn-a ágwøg yïn. De gïn-a áköbbi yïn, kwøbb-a ceg ge kwøb ko ákääl leb gøn. Kwøb møgani gen óber gen ópëj yïn. Á ngø áköbbi yi jwøk? Á ngø áköbbi yi jwøk áwä? Á ngø áköbbi yi jwøk kì mwøl mi dicängtïn? Á ngø áköbbi yi jwøk kì wär-a wär? Á ngø áköbbi yi jwøk kì wöör men-a álïngø yïn? Á ngø áköbbi yi jwøk kì wöör men-a álïng yïn? Gïjø men-a áköbbi yi jwøk, Yëso Krïstø wë, men-a gïjø menani en a dwaddi kì bøl kenyani ógwøg yïn. Kì bøl kenyani gïn-a dwaddi ógwøg yïn. Ógwøg yïn kì bøl kenyani. Daniel me cwøll-a Kuruc, ábëëd e ba räth mi imbaratoriyat al-Faris. Kì wangani, kì wangani, áköbbi yi jwøk, jwøk ábï ákööb kì yij wëy gøn. Ákööb kì yij wëy gøn. Keny-a áköbbi yi jwøk kì yij wëy gøn, ba kinni yïn a yøl Faris, yïn a yøl Kuruc. Ya da ji me nud kì paj men bënn, kì läg mi bënn men. Ya dwa kinni o jini, ji ákääl e kwey, o jini ge døggi gen, ge døg Jerusalem. Ka døg kunani, o keng ger gen. Keng mi a men-a tøri kwey. Keng mi a men-a röbbi kwey, o keng menani ger gen, døg ger gen kedi. Menani, bene gïj men-a kwøb, e köbb-a ädh yi jwøk kinni tyëng Israel bënn døggi gen. Døggi pödhi gen. Døggi pödhi gen. O ka døggi pödhi gen, ba kinni kedhi gen, ka keng jwøk ger gen. Bene gïj men-a kwøb, o kedhi ge be gwøg. Men gïn-a ákedhi ge gwøg, a köbbi gen, o kedhi ge be gwøg. Keny-a a kedhi gen, a wädhi ge paanani, paa gen. A wädhi ge paa gen. Gïjø men-a ábï mal kì yï gen, ba kinni rum ábï mal kì yij rum gen. Ba kinni, yi bøl keny-a áger keng. Bøl keny-a áger keng, yi nuti bënn. Ge wädh paj menani. Keny-a áöm ge ki wädh paj menani. Keny-a áöm wädh pödhi gen. Rum ábï mal kì yij rum gen. Ba kinni bøl keny-a áger keng, yi bøl keny-a ni nuti bënn. Ápëngo áköbbi gen o kinni bøl keny-a ni nuti bënn. Ba kinni, ama yethi yïge da käl me dwaddi ger. Yïge da käl me dwaddi ger, ma piny áyud gen ba ályëg. Piny áyud gen ba ályëg. Piny ócør piny bënn, keng jwøk ba cør piny. Dör keng jwøk ba cør piny. Ød me nud bøgøn. Gïn-a ábï mal kì yij rum gen ba kinni ya gøl, keng jwøk óger wa. Óger wa. De path anan. Ger-a ákäjj-a be bud wa mød. Aköbbi gen, hakadha qala Rabbu al-junud qailan, hadha ash-sha'b qala, inna al-waqta lam yablugh waqta bina bayt ar-Rabb. Path bøl keny-a ger keng jwøk. Menani, bene rum møg-a bï mal. Keny-a áöng wädhi ge kenyani. Keny-a áöng wädhi ge kenyani. Tyel me gïr, gïjø men-a nyi cwöb kì gïjø men-a dwaddi gwøg. A dwaddi gwøg, kan-a gwøggi ka be ri, walà gwøggi ka be dhanhø meg. Yï römmi ki rum mø døji, kinni da gïn-a dwa gwøgø yï. De ka bënni bøl keny-a gwøg gïni yïn, rum møg-a bï mal, ba kinni gïnani, ba gwøggi dicyäng. Yï dwa gwøg gïn mød, yï dwa gwøg gïn mød, yï dwa gwøg gïn mød. Bene aköbbi jwøk kinni, kì men-a wun, lo. Wu bur yethi ød me ba me myëri car. O men-a keng-a miya, keng-a miya men-a be gø köbbi wun kì dwøøg wun. Keng-a miya, en anan, dör gøn pädh. E ji ba lwänge bëëd a dhanhø. Bene gïn dwaddi yï wun. Köbbi møgani, rum møg-a a kääl mal yi ngat männ kì yij rum gen. Rum møgani a kyër gen, a kyër gen kì men path bøl keny-a a ger keng jwøk. Ba kinni ge köbbi jwøk kinni del ba lidh wun. Á ngø cwöb? Á ngø cwöb kì gwøg menani? Á ngø cwöb kì gwøg menani? Ba kinni wu pïdh. Kwøb keng mi a ba nyun. Ka wu ngan-a ke be pur, ke be pur. Ka wu käjji ki pwödh me ngeny. Pwödh me läjji. De ka wu mug ki pïdh. Ka pwödh men-a ángøl yïn, a pwödh me läj car. Ama yï dwaddi yïddi ki jam. Pwödh yag-a dwaddi jwan kär. Kì wangani, pwödh e gwøg ki läjji car. Ka pwödh pïdh. Aköbbi ge yi jwøk kinni: Wu pïdhi ki me ngeny. De á ngø nywølli, keny-a óm byël møgani cyëg? Á ngø kääl gen, da me ngeny ma kääl gen. Zara'tum kathiran wa dakhaltum qalilan. Wu pïdhi ki köödh me ngeny. De jamm-a nywølli köödhani, ba me nøg. Á ngø yod ni nywøl gwøg menani? Ba kinni wu cäm. O gïj men-a cam wun path gïj cam wun yi yieng. Gïj cam menani ba røm. Wu ba nyieng yie. Dääg gen. Ba kinni wu mädhø. Wu mädhø ki pï. O pïg møgani, o nyiw ba näg gen. Ngwen gen. Ba kinni wu rug ki ogudh. Ogudh møgani, yøm ba nyi gen kì dël wun. Bïj gen. I ngan-a nyi kedh be gwøg ki kwäge, ki köögi, ngan-a kedh-a göög cingi dhanhø, oyïdde ki köögi. I ka wum köögi menani ókwanyø yie. I köögi menani, i waadø kinni gø ókäl en, ókïdh en tha athep, me tha gø twï. Møgani bënn, ba kì bang-a bëëd kì dïngø, ba kinni jini, ge ca kwöngi yie mød. Ge ca kwöngi yie møg-a bï mal, rum-a bï mal kì rum mødi, kì men path bøl keny gwøg jwøk. Men path bøl keny-a ger kang jwøk. Kì yï, ba ngø nyi kööbø kinni, men path bøl keny-a gwøg gïn yin. Mëgg ócuggi bënn kì pyëwí. Kinni kwäj ki jwøk, kwäj ki ber ngat, kwäj ki ber dhanhø, kwäj ki ber gïn, kwäj ki ber gïn. Ka rum-a óbï-a mal kì bøl kenyani. Ge köö kinni, yï kwäj tin. Yï kwäj tin. Yï kwäj tin. Tin nini ka bëën en. Tin menani ba nin ma dwøng car akääl. Ócuggi bëëd ba wël mëgg akääl. Ócuggi bëëd ba gïjø mëgg akääl. Kipe kinni o tin men-a kømmi tïni, o tin menani ryeny. Keløg yï dwa kwäjji jwøk. Keløg da gïj ma bï mal kì pyëwí kinni kwäj. Kwäj ki ber gïnani. Kwäj ki ber dhanhø men. Kwäj ki ber gïn. Kwäj ki ber gïn. Ka rum møg-a døg bënn kinni døj. Yï kwäj. De path anan. Yï kwäj. De path anan. Yï kwäj tin. Yï kwäj keny-a wädhi kal. Yï kwäj keny-a döng yi keri ødi. Yï kwäj, yï kwäj. Ka jamm käl bënn ba kinni gïn-a ógwøg yïn tin. Path anan. Path anan a gwøg yi yïn. Path anan a gwøg yi yïn. Path anan. Ya dwa yï kyëd kinni men bene cwag møg-a dwaddi dhur yï wäg. Cwag møgani gen a bï mal kì rum ji møgani. Kì cän ji møgani ge á ngø cub gen? Ba ni jini ge rang. Gen a rang. Gen a rang. Ji á bany ger kang jwøk. Gen kiri gen a rang. Gen a rang. Gen a rang. E ji á bany. Rum møg-a kwöngi gwøg. Gïj men-a ying mal. Gïj men-a ying mal. Men-a köbbi ji møgani yi jwøk. Gïj men-a ying mal. Gïj men-a ying mal men-a kwöng köbbi gen. Ba kinni ka wudhu paj menani Jerusalem. Gïn-a kwöngø ki gwøgø ki tyel mal. Gïn-a kwöngø ki gwøgø ki tyel mal. Ba kinni kang-a en a kwöngø ki ger mød. O bene gïj men-a ying mal. De keny-a wänh gen, ba gïj mëgg-a bï. Cøl á ngø gwøg gen, keny-a bënn piny men wäg? Á ngø gwøg cøl ka bënn piny wäg? Gïn-a kwöngø ki gwøg, keny-a cøl i dwöög. Gïn-a kwöngø cøl ki gwøg ba ngø? Ge ca cägø ki ywøg. Ge ca cägø ki ywøg, ki ywøg tyëng käl gen. Bong kwøbbi kang me nud. Bong kwøbbi kang me nud. Ka nyan mëgg-a wuörø kì käl gen. Kinni kang bënn møg-a pädhi ge dwaddi ger. O ji møgani, áwäg ge be ba ji me kwäj jwøk, kì myër møg-a bëëd gen. Käjj-a bëëd gen ge be kwäjji jwøk. De keny-a wänh gen piny kinni piny ábï wäg. Piny ábï wäg á ngø kwöng-a gwøg ba kwøbbi kinni ge ca kwøbbi ywøg. Ka kang-a jwøk nyi ca döng. E bong dhanhø kì yom sabit, kì yom lahad. Gïjø menani ba gïn-a cwöb. Keny-a bënn cøl, a dwöög gen piny. Keny-a bënn pödh men wäg. Gïn-a kwöng-a gwøg cøl kì tyel mal, ba kinni ge ca cäg mal ki ywøg. O ywøg menani. Bene gïn-a yïëy gen, kinni bene gïn-a cöggi ki gwøg oyïge tyel mal. Menani, keny-a adwöög ge jwøk, ge keny-a ábëggi nu ciggi wänhø, ge bëggi ca kwäjji jwøk kinni oyïëy ge yieb jwøk, o piny orang mi ge, orang nyeg jwøk. De keny-a wänhø gen, á ngø ágwøg gen? Gïn di cyängtïn. Ya dwa yï köbbi, kinni da gïï piny me ying mal, me dwaddi källi kwöng gwøg mød. Gïï piny me ying mal, ki kwöng gwøg, da gïï me källi cän. Keløg yï ómeg-a mi cän, ómi mal wïyin. Ba kinni, bong gïn me path. Bong gïn me lwängi yï ki gwøg ka yi path. Gïï møg ør jwøk. Kinni okedh ør jwøk. Ør jwøk ba bäny-a yie. De ba kinni en da kwøbbi ør gwed. Ca nyi ca kedhi ør gwed, ca kedhi ør gwed de ba kinni. Ko oløg ör mø gwed. Okedhi ør jwøk. Kedhi ør jwøk ábäny. Ábäny kipe nying gwed. Kinni men ba bøli keny-a rääng yïn. Kwøbbi jwøk ma ge gø pïdin. Kwøbbi jwøk kedhi kun yø. Kwajj jwøk kedhi kun. Jwøk men-a kwajj jwøk ni da kun kedhi, ma jwøk ni nud. Ba kinni bøli keny ni, ba bøli keny-a ágwëd yïn. Pädhi bøli keny kwajj jwøk. Bøli keny ni, ba bøli keny-a arang wäj. Pädhi bøli keny-a arang wäny jwøk. Kì bøli keny ni, gïn me gïr, wäny jwøk ákääl wäg. Ba rang gen. Gïn me gïr, kwøbbi jwøk ákääl wäg kì bëëd gen, ma kinni kì bøli keny ni, da gïn mi dwa gwøg mød. Møg jwøk, ge gwøg yi cen. Ya dwaddi yï köbbi yïn dhanhø men lïngi yan, lïngi wööd men di cyängtïn. Ba ngø a nyi kïdhi bøli jwøk? Ba ngø a nyi kïdhi yïn bøli jwøk? Ka jwøk dwøg yi cen. Ba ør gwed mi. Á ngø kïdhi bøli jwøk? Ba nywøm mi. Á ngø kïdhi bøli jwøk? Ba gwøg mi. Á ngø kïdhi bøli jwøk? Yëso Krïstø wë. Ba gwøgi. Ipe ji møgani, gïn-a kïdhi ge bøli jwøk. Ba kwøbbi kinni ge dwa pur. Men-a dwa pur. Ba kwøbbi pur a kïdhi bøli gøn. Ba kinni bene gïn dwa gwøg mødi, dwa de pur, o yïde ki byel. O kööde me ápäng-a byel. Bene gïn-a kïdhi bøli jwøk. Men-a kyel ba kinni ca yab ki keny-a mädhi ki pï. Öödh me. Men-a kyel ba kinni ca kedhi oyab ko gødh mø gen. Jamm-a dwaddi dël gen, jammì møgani gø kïdhi gen mal mød. Jammì møgani gø kïdhi gen mal mød. Á ngø a kïdhi yïn bøli jwøk? Ka jwøk døgi cen. Ba gwøg mi. Ba gwøg mi. Gwøg mi ba cuggi cïb bøli jwøk. Gwed mi ba cuggi cïb bøli jwøk. Kipe kinni, jwøk yi ócuggi ki kwajj, yi kedhi yi ør gwed. Yi ying yi yöö, jwøk ca cuggi ki kwajj. Yi ying yi ca kyew ki yei, wun jwøk ócuggi ki lïngø yi. Yi ying ke ji gwøg. Pyëwí, kwøbbi ying pyëwí, ko cuggi köbbi jwøk kì bøli keny ni. Yï ócuggi kwäjji kì pyëwí ki bëëdh-a med. Yï ócuggi lïng ki cwaggi jwøk. Gwøg men-a gwøgø yïn, pädhi kej jwøk. Kej jwøk ba cuggi kwanyø yi gwøg mi. Kej jwøk ba cuggi kwany yi gwøgi. Gwøgi ba cuggi cïb mal, kì bøli jwøng-a cwäj gwøg menani. Kipe jamm-a kïdhi be gøg. Jamm-a kïdhi be gøg, ba jamm jwøngani. Jwøngani, wiy yïn, wiy kwany jamm gøn. Á ngø løw? Ngan-a cwäj jamm, walà jamm møg-a cwäj. Á ngø løw kì bøli gen? O jwøk men-a ókööbø kinni jamm møg-a nenni yi en bënn. Gø ócwäj en ka kwøb ma kääl lebø gøn. O jamm møgani bënn, jamm møgani gø ólääny. Jamm møgani, kïddi møgani, dhab møgani, yädhani, ngïnyi møgani, jammani bënn møg-a nööni anan. Amyëri yi anan, e jamm møgani bënn ba møg-a ólääny. Ya da en, odøng en en. O cyäng ni obëëd yi ngø? Cyäng mene ni obëëd yi ki beri? Á ngø cïbi mal? Á ngø cïbi mal? Da nyel-a cwøl-a Jøn. A wäny, a rang, a gwed wäny men-a cwøl-a wäny mi, wäny ni, wäny döny mi ka gwede Jøn. Ki ryew jamm-a nenni Jøn. Ki wäny-a gwede, wäj ádäg ma gwede Jøn. Jøn menani. Da rum ma mëggi jwøk, da kwøb ma köbbi yi Yëso Krïstø wë kinni, kwøb møgani, ge dwaddi köbbi buri jwøk. Kwøb møgani. Kwøb gen-a ámuyø Yëso Krïstø wë. Kinni o ge köbbi buri jwøk. Á ngø kwøb en? Keny-a ágwëde ki wäny. Wäny-a áköbbi kinni gwed gøn. Kinni gwëde ki wäny. Wäny-a áköbbi kinni gwed gøn. Ba kinni, kwøb-a áköbbi bënn, gøn ólwänge ki gwed ki wäny. En a kømmi, a köbbi, a yodi kenyi ni kenyi. Gal, idh kana li kathiran li aktub ilaykum, lam urid an yakuna bi waraqin wa hibr. Li'anni arju an ati ilaykum wa atakallam faman li fam. Kene, gïn-a áköbbi yï gøn. Møg-a áköbbi yï jwøk kene gwed gø yï wäny. Gïn-a døøg bëën mal kì yij rum gøn. Gïn-a døøg bëën mal kì yij rum gøn. Ka áköbbi yï jwøk kene gwed gø kwøb møgani. Ba kene, rum møg-a døøg bëën mal. Ba kene kwøb møgani, ge ba døøjø gø ci gwed yï wäny. De ba kene, wiy yïn yuu ca ákedh. O kwøb møgani ci ókömmi ki ji møgani. Ji møg-a áköbbi kene gwed ge kwøb møgani. Ba kene rum møg-a bï mal, ba kene kwøb møgani ko gwed. Kwøb møgani, ge ko gwed. De wiy yuu ca ákedh. O kwøb møgani gø kømmi ki jini. Kì bang menani, en a cöggi nya wäj møgani gen-a áyøw. Ryeew wäj men-a ágwed yi Jøn, kì dääg wäj men-a ágwed yi Jøn, ácöggi cyeg. Cöggi gøn ácyeg, pathi kinni kwøb me gwed bøgøn. De kwøb møgani ge ceg-a kyer. Kinni kwøb møgani ge gø gwed yïn. De kwøb møgani ge ócïg ka kømmi. O keny-a ókedhi yi kunini, o jini, wu köbbi ki gen. Á ngø cwöb ked? Nu lwäng kedh kuni. Nu di lwäng kedh. Gïn-a ágwøg yi cen. Ba kinni ágwøg ma näg. Nu lwäng kedh. Nu lwäng kedh kuni. Ji ákømmi kinni yø bï. O kwøb bø kømmi ya, ge ócïg-a wa kømmi. Møg-a áköbbi ya jwøk ge köbbi wun. Ge ba dara, ge ócïg-a ge köbbi wun. Yedhi yïdhun. E wu nenø ya. Keng-a bëëd cyängni nuti bënn. Ágøggi ma läny. Ágøggi ma läny. Ya dwa yï köbb. Yïn a dhanhø men-a lïng ki, a nëng ki wuöd. Yï ócuggi köbbi jwøk kinni gwëd kì yï gïn. Keløg yï gwëd-a yï läny. Gïjø menani gwëd. Yï ócuggi köbbi kinni gwëd gïnani. Ka köbbi nget. Ör nget. Gwed gïnani, gïn-a áköbbi yïn kinni gwed. Gïn-a áköbbi yïn kinni gwed. Ya dwa yï köbbi kinni gïj menani, ákwøb e jwøk ngäny wøw kinni kwøb møgani kedhi yï men. Kwøb møgani kedhi yï men. Ngani ngänyi jwøk. Ngani ngänyi ngan-a áköbbi yïn kinni gwed gen. Ka en ba jagø kì ribedø. Ka en ba jagø kì ribedø. Gïn-a áköbbi yïn kinni gwed. Gwed, gwedani. Gwed, gwedani. Gwed gen. Keløg yï cuggi köbbi kinni gwed ngan ki wäny. Wäny-a menani gwedø kì bøl kenyani ka muuj ngan ceth. Yï ge óköbbi kinni wiy ngan wïj-a ákedhi óköbbi gøn. Kipe Jøn kenyani, gïj men-a, liny men-a nyäg ki gøn kì kenyani. Ba kinni gïn-a áköbbi, ba kinni kwøb møgani, ge gø gwed yï wäny. Møgani lwøng-a kinni yï ca kedha yïn, yï kööb ki gøn. Dicyängtïn, da ji møg me ba lwänge kwøbbø ki ji. E gïj men-a nud kì yij rum gen. Ba kinni wiy óca kedhi kun dhanhø menani. O ge ókööb gen. E ge ying ka kyel ki dhanhø menani. De e ngø ágwøg yi jwøk. Dicyängtïn, da gïj me cwøl-a video me kööb. Yï ca kwøb ki dhanhø ka e nen yïn gïn ni mi ka nywäg-a yïn ki wuödani. Ya onën yïn. O keløg yïn otwøng-a kelli onën ya, yï cuggi anen thyew. Dhanhø men-a kømmi yïn kinni wiy yï ca ge kunni wu cuggi lwöbø gøn. Kwøbb-a kømmi yi rum yi yien. Kinni wiy møgani, ge ócïg ki kømmi, keløg yï ke kun nganani. O video menani. Men-a nuddi telefon mi, men-a gøj yïn ka ngan-a yï gøj yïn ki video ka wu kulung kwøbbi, nying-a ca nen wun. Akääl jwøk ápangø. Akääl jwøk ápangø. Yïn e kööbø kinni gwøngani ógwøgø yïn, e ngan-a óköbbø yïn cyäng-a ca kedhi ópëggu piny ki ngani. E telefon menani ba yiebbi. Video menani ba yiebbi. Ka mi yieb. Ka wiy óköbbi wu nani nying wun. Ka gïj men-a ca cuggi gwøgø yï wun. De ama ngedi mään dwaddi kinni møgani ko kømmi. Yï köbbi en. Kinni møgani, pathi dicyäng. Møgani, pathi møg-a mi cuggi kømmi ki wïn. Yi møgani ba kømmi ki wïn. Yi møgani ba kømmi ki wïn. Á ngø ba kømmi wïn? Á ngø ba kømmi wïn? Bong ji me gwäär kì wïn men-a dicyäng. Bong ji me gøggi jammì ri ji kì win meneni dicyäng. Á ngø ba kømmi win? Kwøbbi jwøk ba lwøng kømmi ki win meneni. E kwøb møgani gø cï ka kømmi yudhi jidhi wu köbbi ki ngani wuye kej ákyel. E pa kinni ma møgani gø lïng. Á ngø kan yø? Á ngø kan? Yëso köbbi ni kinni jammì møg-a ba kan, ba møg-a yal. Jammì møg-a ba kan, ba møg-a yal. E møg-a kømmi wu ca møng, e kì ba møg-a lïng. Jammì gøggi wun kì yij muuth, e jammì møgani ba møg-a thyër. Á ngø kan yïn? Á ngø dwaddi yïn kinni yï ca kedh kun dhanhø meneni? O video nud. Wu ca cwøk kwøb dhanhø meneni. Win nud. Wu ca cwøk kwøb dhanhø meneni. Á ngø kan yïn? Jammì bënn ba møg-a thyër. Men ba gïj ákyel kì kelli jammì. Yëso, keny-a bënn ni nyelli, nyelli cwøll-a Jøn. Kipe orum gø tyeny. Kipe oleny men-a nyag. Kang-a bëëd nuti näg. Kang-a bëëd nuti näg. Kang-a bëëd nuti näg, Yëso óbï yie. Aköbbi kì men-a e yij jamm-a nenni Jøn 1. Kwan mø nyøn thon 19. Gal fa aktub ma ra'aytu wa ma huwa ka'in. Wa ma huwa atid an yakun ba'd hadha. Nyelli ni köbb kinni men-a gwed jamm-a álidh yïn. Jammì møg-a kedh be cwöb. Jammì møg-a kedh be cwöb møg-a álidh yïn. Ki gïj men-a ni göög anan. Gwed gen. Gwed gen. Á be ngø köbbi yi jwøk kinni gwed gen? Kipe kinni kì yij bëëd gøn, gwed ba mar en. O kì yij läg, yi da ji, mun mø tïng-a malø ba tïng gwed. O nyelli ba dhanhø ákyel kelli ji mø ba tïng gwed. O anan gïn-a leny men-a cwöb kì bëëd mi gøn ba kinni ákyëdh. Yi köög gwëd. Wiy ca kwøb. Wø bëëd ca ba ngädhi kwøb. O kì yij läg gïn-a cïb kì bëëd gøn. Ba kinni ba dhanhø me gwëd. Jamm-a álidh en. Jammì ni gø ceg-a gwed en. E gø ba gwed. Yïn, á cwag møg-a nyi bï yï, a nyi kït yïn, kinni gïn ko gwed yïn. Gïj meneni ka gwed yi yïn, e gïj meneni kan, yuu ka yi mään ki ngan-a ólïngi. E kwøb møgani gø rac. Ya dwa yï köbb. Nyelli ni. Wäj møg-a gwed. E wäj, kang jwøk bï yøw. Møg-a gwed. Nyi ceg-a köög kinni gwed active. Active, active, active. Kelli bïr yøw. Aköbb nyelli ni. Gwed kang-a ni. Gwed gen kinni. Gwed gen kinni. Gwed gen kinni. Kipe kinni nyelli ni. Da leny ma nyäg kì bëëd mi gøn. Men dwaddi mään gwed. Gïn-a nyi cwöb kì thøø dicyäng ti kì pödhe. Ka di thøø me cwöb. Ji ca mäg ki saa di 4. E ji ying kej kwajji jwøk. O kej kwajji jwøk meneni. Ba 30 degiga. Møg ba 15 degiga. En muuj e ba mi jwøk, wun jwøk e pwöny-a keny. Degiga 15. Møg ba 30. O saa di 3:30, ba møgi ji kömi kì kenyani. Jøg-a kööbø kì kenyani en, ji møg-a kööbø kì kej thøø en. A kwan ge ngeny ki kubbø, a nyingi ge kwan bënn, kenni o ngan be nyi kööb, o ngan be nyi kööb, ngan be nyi kööb. Kwøbbu møgani, gwed o ki yethi wäj. Gwed o gen yethi wäj. Kipe kinni kej thøø, men-a be bënn wun, ábëëd e ba kej me ba kej thøø, nyingi cwøl-a kej thøø. O thøø menani keny-a cwöl wun. Wu cwöl ka nying kinni jwøk-a kwaj. Pathi møg-a gun kääl be lïng kì kenyani. Ji møg-a bï kej thøø kì kenyani. Cyäng mi kwaj jwøk. Ji møgani ni óbëën be lïng møg-a gun. Ji bï be lïng wun jwøk. Cïj men-a kääl yi jwøk kì kej thøø. Ji cuggi, ji cïj-a di yi jwøk. De pathi kinni o ji myär, o ngan kääl, o ngan kääl, o ngan kääl, o ngan kääl. Møgu møgani, møg-a dwaddi kømmi gen ki lïngi ji. Gwed o ki yethi wäj. Gwed o ki yethi wäj. Da ji wäj me ji me cu møgani ki gwed. De pathi kej-a thøø a kääl møgani, o møgu kømmi kenyani. Kipe kinni kej thøø menani, ba wun jwøk, wun jwøk. En a dwaddi kinni o köbbi ji kì kenyani. Kenyani, ba wun jwøk, en a dwaddi kinni o kømmi kì kenyani. Nyelli meg, me nying cwøl-a Cidkiya. Ba jal töng. Rädh kì wangani, wang-a bëëd nyelani, jal töng menani. Rädh ábedø, ábëëd kinni o köbbi jwøk. Ki gïj men-a ying pyëw jwøk. Kwøb møgani, ge kwøb yi jwøk, ge kwøb jaltöng yi jwøk. Jaltöng ni, keny-a óngø møgani ki lïng. Ka óngø lïng yi jwøk. Ka óngø møgani lïng yi jwøk. Ba kinni, ágöggi wär ábï, kinni kwøb ni ge kwøb yïn. Keløg ge kwøb yïn ma yï jakì yi männ ki rädh. Kipe kinni, kwøb møg-a ákwøb yi jwøk kì le, yi pyëw gøn. Kì bøl kenyani. Ba kinni, jwøk köög kinni, yi tyëng Israil ge ba ji me tay, e yï ge be ngädh. Kwøb møgani keny-a álïng gen nyelani. E møg-a kääl yi jwøk jaltöng. Jaltöng menani ábwøg ki töng møgani. Kipe kinni, ábwøg ki ba men onäg yi rädh menani. O ba kwøb me yiel rädh menani. O ba kwøb me yiel ji møg-a jag yi rädh menani. Kwøb jwøk møgani ba kwøb møg-a yiel ji møg-a kway, a kway yi rädh menani. Nyelani, ákut. Ákut. Ákut møg jwøk nu töng, jaltöng ki re. Jaltöng ki re. Álïng ki cwag jwøk. De kì bang wär. Møg jwøk. Gø buj-a piny. Á ngø ágwøg yi jwøk? Jaltöng meg. Me nying gø cwøl-a Mika. Ábëëd yi ying gøn møg-a kenyani ákääl. Keny-a ákääli. Ka møg-a ákwøb yi jwøk cän-a tïni kì yij pyëw jal. Ka møgani gø ci yij ki kwøb ni, ge kwøb ge kì gen ceth. Á ngø ágwøg yi nyelani? Nyel-a ákwöng köbb-a tïn. Áca kedh ka nyelani ci yij gøj ka tey. Kì thang gøn. Kinni áwënni ngø. Ákedhi wë jwøk kì ya. Ka ge ka be köbb yïn. Áköbbi nyelani. Kinni ma yïn. Mi be ba wär. Wär, men-a áböggi yïn. Wär meni ba men-a ólug bangí. Wär meni ba men-a ócedhi yïn. Ya dwa yï köbbi yïn, men-a nuti ki yan kì lany keny. Møg-a jwøk, møg-a áköbbi yïn kinni kwøb gen. Kwøb gen. Kwøb gen. Kwøb møgani. Møg-a áköbbi yïn kinni kwøb gen. De cwag bøg kööb. Kinni ge ko kwøbbi kì bøl kenyani. Ge ko kwøbbi kì cyängani. Walà kwøb møgani ge kääl ge ce bøg ji yïdhi møg mi gamm-a kïdhi ge. Kwøb gen møg-a Jwøk. Keløg ge kwøbbi ge ceth nø, kwøbbi Jwøk, ge ko buj yïn. Kwøb gen Mika áköbbi yïn kì kwøb gen, kipe kinni Jwøng-a ácwäj jini. Ji ya köbb. Meni Jwøngni en aköbb kinni, aköbbi yïn, kinni köbbi jini. Jwøngni, en aköbb. Nyelani, gïn-a áköbbi yi Mika, ba kinni, yïn wär, yï jaggi wär. De wär menani, ba men-a óyïnge bangí, ólidhi ki wangí. O an, rädh men-a adhäli köbb. Rädh menani, ba men ke be thøø. O ji møg-a kïdhi be pëjjin. Jini ja thøø thyew. Kel kwøb møgani, ba kwøb medi yiel gen. Ba kwøb medi yiel rädh menani. Ba kwøb medi yiel ji møg-a pyëj rädh menani. Ya dwa yï köbb kinni Jwøk men-a kwajji yïn nying gøn cwøll-a Yëso Krïstø wë. En ba rädhi rur, Yëso Krïstø wë. Mø gøn, kwøb gen, ge ko dwøg cyäng ákyel. Kì cän. Da yag yøw, ma köbbi Yëso, kinni bï banga. Nyel ákyel ákwöngi köbbi Yëso, kinni yïn bï banga. Nyel ni nga kwøb en. Nyel ni ca kwøb kinni møgí ba yïëy ya, yøw bï bangí. De wiya kedha, o wiya kunyan. Áyïëy, kipe kwøb cwöd men-a cwøl yi Yëso. Áyïëy kinni o kedh, o cwöd møgani ba yïëy yï gøn. De pathi kinni, pathi bøl kenyani. A bëën ni Yëso, ba kinni yïëy da wïy gø mø ba jal dwøng. O wïy gø ba cwöd thøø, en a tøg but wïy gøn. Ba yär me dwøng ki bër gøn. Ba yär ki bër gøn. De ba kinni, en ca kedh. O kedh be nen wïy gøn. Gïn ni ma keny-a thøø o wïy gøn, o wïy gø kunyan. Wum o wïy gø kuny cia, o be bang Yëso, o kööb kinni yan en. Keny-a lwëy oryan. Wïya wum o kuny ya. Møg-a løg Yëso kenyani, ba kinni, yïn, wiy tyëng thøø, ge kony ge tyëng thøø møg gen. Ka yïn, kedhi be käl wööd me läg Jwøk. Wiy tyëng thøø, kedhi gen, wiy ge kony ge tyëng thøø møg gen. Ka yïn, yï odwaddi yan, o yï kedhi be käl wuön-a yøl, wuön-a nen. Ka áköbbi Yëso kinni tyëng thøø kony kì tyëng thøø mø gen. Menani ba kinni wïy nya nyalani, ábëëd en óyëëyø ki Yëso Krïstø wë. O tyëng gøl ge thyew, ge bëëd gen óyëëyø ki Yëso Krïstø wë. O anan Yëso Krïstø wë dwaddi kinni nyalani kedhi be käl wööd. Wööd me nënn, men-a ba nya tyëng gøl gen. Ya dwa yï köbbi, wöni Jwøk ba wöni nënn. Ngan-a áyïëy, en oyiel. Ngan-a áyïëy, en oyiel. Nyal-a ba áryew gen, nyalani gïn-a ákwøb en ba kinni ya áyïëy ki cwöd mi yïn a yøl Yëso Krïstø wë. De gïj møn dwaddi áyï ba gïj ákyel. Wiy ya kedha, o tyëng gøl wøn, ge mädh yan. Ya kedhi ba mädh gen. O ge köbbi en kinni ya kedhi bang nyalani. Ya kedhi bang ngøn. Ya da wu ba mädhi ya. Ya yïëy ya kedhi bang nyalani. Áköbbi gen yi Yëso kinni møng dhanhø, me cingi gøn me nyi cïb yi kwee. Ka álïdhi ngäj gøn, dhanhø menani, ba kinni, ba cuggi bëëd døøj ki bëëd läg Jwøk. Yï dwaddi kat, gwøg Jwøk dwaddi gwøg kipe kinni ma tyëng gøl óyïëy kinni gwøn gwøg yïn. Gwøg Jwøk, gwøg yïn, kì bang a bëëd kinni tyëng gøl óyïëy ki gøn kinni gwøn gwøg yïn. Ba tyëng gøl dwaddi ge yïëy gen, kipe kinni gwøg Jwøk yïn. Gwøg Jwøk dwaddi kinni o gwøg yïn, kì bang a bëëd kinni tyëng gøl óyïëy mød. Keløg tyëng gøl óbäny, men nyudh kinni gwøg Jwøk men-a ba lwøng gwøg. Ya dwa yï köbbi kinni, bong gïï piny me cung kì bøli kwøbbi cwöd, men-a cwøl yïn yi Yëso Krïstø wë. Wuö, ya kwäj ki bër nyigi møg, møg-a álïng wööd men, Wuö Jwøk. Jammì møg-a nyi köbbi gen, ge ba gwedø piny yi wänyi, ki nying gen, ki cyäng gen. O kwøbb-a kømmi ge thyew, keny-a ádøøg bënn mal, kwøbbani ba gwedø yïí. O ge ba gwed ki nying gen anan dicyängtïn. De gïjø men-a kwäjji yan kì yij cyäng men, ba kinni, kì dicyäng. Kì dicyäng. Wiy cägg ki gwøg gïn men-a áköbbi yi en, o gø gwøg en ki yöö men-a áköbbi yi yïn. Wuö Yëso Krïstø wë, pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, kipe mädhi røw, men-a nuddø kì kömi nyigi møg-a álïng wööd mi dicyängtïn. Ya da ngädh kinni, yï kedhi be gwøg kì bëëd gen. Yï kedhi be gwøg kì yï bëëd gen. Ka møgani gø thwör mal kì yï bëëd gen. Ka gø nenn yi ji kì cingi gen. Ka gø nenn, gø lïngø yi ji kì yethi leb gen. Kipe kinni, men yïn Jwøk men-a köög kinni kwøb kwøbbi. Ama kwøbbi ba dyër. O dyër menani a kömi kinni kwøb. Dhanhø gønyø dyër menani. Wuö, wiy nyigi møg-a nyi lïng cwaggi, wiy cwag møg-a nyi bï nyi bëëd ge kyëd, wiy cwag møn ngej gen. O jammì ni gø dhur ge wäg. Pwøj ba møgí, yïn a rädhi rör, Yëso Krïstø wë. Amen. Pwøj ba mø Jwøk, ka dhwøng ba me, wø cingi yïddi kët kì ri tegø me, kì bøl keny-a dwaddi en, wa nywøg wa kyel. Wiy, o cyëg wa ki wör. Yëso ba rädhø. Yëso ba jwøk ma e ka la nuri jambe. Yëso ba rädhø. Wuni jur ben. Kwøbbe ba tumi ma gø bëëd gï da thera. Kwøbbi jwøk. Wuni jur ben. Kwøbbe ba tumi ma gø bëëd gï da thera. Jang arieri kwøbbi jwøk. Wuni jur ben. Yan tega ben ni kom pinyø. Ma en ba kuda, ka en ba jago kiri beda. Nyingo male yan no ki tega beni kom pinyo. Ma en ba kuda, ka en ba jago kiri beda. Depois ba wiye ki pele mene ma wa chiami. Dø car gïdh jwøk bedi wun.